Thanks. Thanks, Bol. Dihormat pangan. Siap, salah, siap. Upacara apa ini? 10 November. Ini apa? Oh, ayo. Oh, siap, siap. Oke, oke. Oke, Bang, sudah mau latihan, Bang Rin. Oh, iya, Bang. Oke, oke dulu ya. Kreasindo. Bruno. Hah? Bruno. Kenapa kan main bola? Kenapa? Kan? Saya dulu. Saya dulu. Nggak masuk. Nggak masuk. Nggak masuk. Jangan, Pak, ya. Pak, nggak masuk.